ሰላም ወሰኒ ማስያም ሓይሳም ወሓይሳት መተቅብለት ተለፍዝዮን ኤርትርያ፣ ምን እሊ እንዳ ትሌና አክባር ቅበት ዐድ ወካርጅ እንዴ ጸበጥነ ማጽአምኩም ሌና። ካከማ አየውዱ እብ አርእስ አክባር ግን አስተብዴ። እድንያይት አምዕል ስያሐት እት መዲነት ከረን ዘከረት። ውዛረት ተዕሊም ተውዜዕ አላት ምህሮ ሰኒ ገይስ ከምሰል ህለ ትሸረሐ። እብ መናሰበት አምዕል ሐረስቶት ምስል ወራት አጃናት ዘርእ ዕፉን ለለትአምር በርናምጅ ገብአ። ምን አክባር ካርጅ፣ ቻይና ወአሜሪካ ቀድየት ጀዚረት ታይዋን አድሕድ ለሐምያ። አልጀዛይር ወኒጀር ህድግ ኸጥ ጋዝ ጠቢዐት ወደያ። መጅልስ ቅራን ቅያስ መሌ አብሑር ወምሒጣት ምኑ ፈርሀቱ ሸኬ። ዲብ ተፋሲል አክባር ግን ንትዐዴ፣ እድንያይት አምዕል ስያሐት፣ ስያሐት እግል ሰላም እበ ትብል ስቅራት፣ እብ ደረጀት እቅሊም ዐንሰባ፣ ዲብ ዮም 26 ሰብተምበር እት መዲነት ከረን ዘከረት። ዲባ፣ ወዚረት ስያሐት አሰይድ አስካሉ መንቅርዮስ ወሓክም እቅሊም ዐንሰባ ሰፊር ዐብደለ ሙሰ እተ ከምሰልሁመ፣ ሜርሐት ድያናት ወሰብ መአሰሳት ሂበት ከደማት ለሻረከው እተ ዓደት፣ ሙዲር ዓም ቅስም ስያሐት እቅሊም ዐንሰባ፣ አሰይድ ሳልም ዐሊ ሳልም፣ ስያሐት ወሰላም ምን አድሕድ ለኢልትፈንተያ ከምሰልተን እንዴ ሐበራ፣ ሰላም ለቡ ሙጅተማዕ ዲብ ዐቦት መጃል ስያሐት ወመትቀዳም ዐለም ዶር ዐቢ ከምሰልቡ ሸርሐ። ሰላም አሳስየት ተ፣ ስያሐት ዲብ ሰላም ትጠወር ላትቤ ወዚረት አስካሉ መንቀርዮስ እብ ጀህታ፣ እትሊ ወክድ እዋን ሰላም ገብእ ለህሌ ዝክረት፣ አርዛቅ ስያሐት ዐድነ ለሸርሕ ጽበጥ ወመትቀዳም ተእሲሩ ቀሊል ከምሰል ኢኮን አፍሀመት። ሰፊር ዐብደለ ሙሰ ህዬ፣ ታሪክ ሸዐብ እርትርያ ወዲብ አቅሊም ዐንሰባ ለህለ አሳር ገዲም ለሸርሕ ዕፌ ስወር ላነዘመው ጀሃት እንዴ ሐመዳ፣ ዲብ አርዛቅ ስያሐት ለገብእ ወራታት ታያን ዲበ መጽእ ወክድ እብ ሕስር እግል ልትሀየቦ አትፋቀዳ። እሊ ክእነ ዲብ እንቱ፣ ዲበ መናሰበት እድንያይት አምዕል ስያሐት ዲብ ዮም 21 ሰብተምበር ዲብ እስብዳልየት ከረን ኬወ ነዳፈት ገብአ። 27 ሰብተምበር እድንያይት አምዕል ስያሐት ዮም ዓመት እብ ደረጀት ወጠን እግል 29ይት ኢነተ ዘከረት። ውዛረት ተዕሊም ተውዜዕ አላት ምህሮ። ውዛረት ተዕሊም ዐመልየት ተውዜዕ አላት ምህሮ ዲብ አቅሊም ወመድረሰት ዋርሳይ ይከአሎ ሳወ ሰኒ ልትሰርገል ከምሰል ህሌት አትአመረት። ተፋሲል እሊ ከበር ምን ሳልሕ ሙሰ ወድ ሐቢብ ልትቀደም። እግል ሰነት ድራሰት 2024 ወ2025 ለገብእ አሳሲ አላት ምህሮ፣ ቀደም እንባተት ድራሰት ዲብ ኩሉ አቃሊም ክም ወዘዐ ውዛረት ተዕሊም ሐበረት። ሙዲር ዓም ቅስም እዳረት ወማልየት ውዛረት ተዕሊም አሰይድ ገብረሃንስ ሐጎስ እግል ውካለት አክባር ኤረትርያ ዲበ ሀበየ ሐብሬ፣ ሕኩመት ምን ሰነት ድራሰት 2005 ወ2006 እንደ አንበተት፣ እብ ተካሊፍ ብዙሕ አላት ምህሮ እብ ዐውል ራቴዕ ዲብ ወጀዶት ከድም ክም ጸንሐት እት ልትአመር፣ ለበርናምጅ ምን ዐግሎ ተዕሊም ለተርፍ መዋጥን እግል ኢለሀለ ዶር ዐቢ ክም አግዳ አፍሀማ። ቀደም እለ ዲብ ዐመልየት ተውዜዕ አላት ምህሮ መትደናጋር ልትርአ ክም ዐለ ለሐበረ አሰይድ ገብረሃንስ፣ እሊ ሐል እግል ልርከብ ዮም ዓመት እበ ፈግረ ስታት ለአላት ምህሮ ዲብ ደንጎበ ወርሕ ጁን እንደ መጽአ፣ ዐመልየት ተውዜዕ ዲብ ወክደ ሰኒ እግል ትትሰርገል ክም ሰዳ አብረሃ። ለአላት ምህሮ ዲበ ወጅቡ መዓል እግል ልውዓል መራቀበት ክም ገብእ እቱ እንደ ሐበረ ህዬ፣ ሸዐብ እግል መንፈዐቱ ክምቱ እንደ ፈህማ፣ ዲብ ዐመልየት መራቀበት ዶሩ እግል ልቀድም አትፋቀዳ። እት ሰነት ድራሰት 2024 ወ2025፣ ሕኩመት ዝያድ 59 ሚልዮን ናቅፋ እንደ አፍገረት፣ ምን ረውዳት እስክ መአሰሳት ተዕሊም ውቁል እግል ለሀለው ደረሰ ለገብእ፣ ከራሪስ፣ አቅሉም፣ አቅሉም ርሳስ፣ መሳሓት፣ መስጠራት፣ መጻርብ ወኮምፓስ ለከምክም አላት ዲብ አፍረዐት ተዕሊም እት አቃሊም ወመድረሰት ዋርሳይ ይከአሎ ክም ወዘዐ ወሰይቅ ውዛረት ተዕሊም ለአፍህም። እብ መናሰበት አምዕል ሐረስቶት ምስል ወራት አጃናት ዘርእ ዕፉን ለለትአምር በርናምጅ ዲብ ዐዲ መጎቲ ሙዲርየት መንደፈራ ልትሰርገል ህላ። ዜማ ተፋሲል እሊ ከበር እግል ልትቀደም ቱ ምን ሓለ ሐሰን ንታብዑ። እት አቅሊም ግብለት እብ መናሰበት አምዕል ሐረስቶት ምስል ዐመልየት አጃናስ ዘርእ ዕፉን ለለአትአምር በራምጅ ዲብ ዐዲ መንጎቲ ባካት ግራት ሐረስታይ ገብአ። እታ ዲብ ዮም 26 ሰብተምበር ለገብአ በራምጅ መትባዳል ተጃርብ ወአፍካር 33 ሐረስታይ ወ12 ሰብ መቅደረት ሐርስ ሻረከው። ዲብ መክተብ ሐርስ ሙዲርየት መንደፈራ፣ በዐል መቅደረት ዐማር ብቅል አሰይድ ፍሳሀየ ተስፋጽዮን እተ ሀበዩ ሸርሕ፣ እተይ ወበርከቱ እግል ለዐቤ፣ ውዛረት ሐርስ ምን ወክድ ዲብ ወክድ ለትፈናተ ዘርእ ወጂብ ዲብ ልትዳሌ፣ ፈህም ወአምር ሐረስቶት እግል ለዐቤ ትከድም ክም ጸንሐት እንደ ሐበራ፣ እት ሐረስቶት ለልትወዘዕ ዘርእ እግል ልትጃነስ፣ ዲብ መአሰሳት ብሑስ ሐልሐሌ ወራታት ገብእ ሐቆ ለ ጸንሐ፣ እትላ ሰነት ዲብ ምዲርየት መንደፈራ እት ሐምስ እዳረት ደዋይሕ እብ ዓመት ዲብ 4 ሄክታር ክም ትጀረባ አብርሃ። ዲብ መአሰሳት ብሑስ ሐርስ ሐልሐሌ ባሕስ ዕልም ዘርእ አሰይድ ንጉሰ አብርሃ፣ ዲብ ዐድና እግል ሰልፍ ኢነት ለጃነሰ ዕፉን እግል ልፍሬ ክም ቀድራ ብሽራት ክምቱ እንደ ሐበራ፣ ዲብ ሄክታር ምን 60 አስክ 80 ኩንታል እተይ እግል ትረከብ ምኑ ለቀድር ፍሩግ ክም ሀላ ወሐረስቶት እብ ዋጅብ እግል ልትነፈዖ እቡ ተሐሰባ። እት ፈረዕ ሐርስ አቅሊም ግብለት በዐል መቅደረት ዐማር በቅል አሰይድ ክፍለማርያም ዐንደብርሃን እብ ጀህቱ፣ ዲብ ምዲርያት እምነ ሐይሊ፣ ድባርዋ ወመንደፈራ እግል 20 ሐረስታይ ክም ተሀየባ ወበራምጅ ስርጉል ክም ዐላ አከዳ። ዲብ ምዲርየት መንደፈራ መስኡል ውሕደት ዐማር በቅል አሰይድ ማእከለ ተስፋሚካኤል ወመስኡል ሐርስ አሰይድ በረኸት ስርዓቱ እብ ጀህቶም፣ ሐረስቶት ለተሀየበዮም በራምጅ እብ ዋጅብ ምን ሰርግለው ሐቆለ ሐመደው፣ አጃናስ ዕፉን እባ ደቀበት ገበይ እግል ትሸቀ እቡ ትፋነው። ሐረስቶት እብ ጀህቶም፣ ለሳድፎም መጋድዕ እግል ልርታዕ፣ ውዛረት ሐርስ ሰርግሉ ጅህድ እንዴ ሐመደው፣ መዳላዮም እግል ዝያድ ፍገሪት አከደው። ዲብ ብዕድ ኸበር ምን ንትዐዴ፣ እብ ፈርዕ መሕበር ወጠኒ አዋልድ አንሳት ኤረትርያ እቅሊም ጋሽ በርካ ለትነዘማ፣ ዲብ አከዶት ሕቁቅ ወዋጅብ አንሳት እተ ከምሰልሁማ ሸነኮት ዐዋዲ ዴራይ ላረከዘት መሓደረት እት ዮም 23 ወ24 ሰብተምበር እት ሙዴርየት ሀይኮተ ተሀየበት። ለመስኡለት ፈርዕ አሰይደ ይሕደገ ዮሐንስ እተ ሀበቱ ሸረሕ፣ አከዶት ሕቁቅ አንሳት እብለት ወቀለት ጣቀት ወመትነዛም ልትከደም እቱ፣ ዳይ ወጠን ከምሰልቱ እንዴ ሐበረት፣ ክሽበ ውህዳይ ስነት አዳም ሊበጽሐያ ለአመስል አስክ እለ ሊእሸነከ ዐዋዲ ዴራይ ሰበት ህላ፣ ማዕየ ለልአሻርክ መባደራት እግል ልትቀደም ልትከደም ከምሰል ህላ ፈሀመት። ዓፍየት ወአንሳት እባ ልብል አርእስ መሓደራት ለሀባ ነፈር መርከዝ ዓፍየት ሀይኮተ ነርስ ዐብዱረሕማን እስማዒል ህዬ፣ እብ አምር ልግባእ ወእብ ኢአምር ዲብ አንሳት ለጅረ መሻክል ዓፍየት ለቦጋራት ሞት እማት ዲብ አንቀሶት ለገብእ ጅሁድ ለልአተንቢህ ወዲብ ናይ እጅትማዕየት ወእቅትሳድ መናበረት ዓይለት መሻክል ለለመጽእ ሰበት ቱ፣ ዶር ኩሉ ሙጅተማዕ ወጀሃት ሕኩመት እግል ልዕበት ፋቅዳ። ሙሽተሪከት እብ ጀሀተን ለመሓደረት ዲብ አከዶት ሕቁቅ ዋጅበን አንሳት ለዐለ እግለን ፈሀም እንዴ ወቀለያ ወእግላ አግቡይ ህዬ ከም አፍሀመተን እንዴ ሐበረያ እብ ፋይሕ እግል ልተላሌ ከምሰል ወጅብ አትፋቀደያ። ሐቆለ መትዐዲት ዲብ አክባር ካርጅ። ነርሕቡ ብኩም እብ ድግማን ዲብ አክባር ካርጅ ምን ንትዐዴ። አሜሪካ እብ ቅድየት ጀዚረት ታይዋን ምስል ቻይና ለዐለ እግላ መትዐካራ ልትኬለም ምስዳራት ትትነሰእ ከምሰል ህሌት ትሸርሐ። እሊ ለትሐበረ አሜሪካ ክፈል ስያደት ቻይና ላተ ጀዚረት ታይዋን ሐድ 507 ሚልዮን ዶላር ለልትዋገም ሐዲስ ሰዳይት ዐስከርየት እግል ቲዴ ሐቆ ለቀረረት ቱ። መክተብ ድፋዕ አሜሪካ ቤንታጎን አላት ዐስከርየት ሌጠ እንዴ ገብእ ዴሽ ለጀዚረት ከም ደርብመ ተአመራ። አሜሪካ ዲባ ሐልፈ ወርሕ አብሪልመ እግል ጀዚረት ታይዋን መላይን ዶላራት ለዐውሉ ሰዳይት ዐስከርየት ከም ወዴት ለልዘከር ቱ። ቻይና ከም በሊስ ናይለ ምስዳር ዲብ ብዙሕ ሸሪካት አስለሐት አሜሪካ መነዕ ከም ቀረረት ለልትሀደግ ቱ። አሜሪካ ዲብ ቀድየት ጀዚረት ታይዋን ከጥ ቀየሕ ትትዐዴ ከምሰል ህሌት ለትሐሜ ቻይና ምስዳር ከምሰ ትነሲ ተሐዝር ጻን። ሐታ ዲብ ጀዚረት ታይዋን ለገብእ መትአታይ እደይ ምን አግደ አስባብ መትዐካር አሜሪካ ወቻይና ጋብእ ከምሰል ህላ ተቃሪር ለሐብሮ። አልጀዛይር ወኔጀር ብንየት ክልኢተን ለለትሓብር ከጥ ጋዝ ጠቢዐት እባ ከስስ፣ ዲባ ሐልፋ ሰለስ አምዕል ህድግ አንበተያ። እታ ውዘራእ ክልኤ ለደውለት ለወደወ ህድግ፣ ዲብ ሰሐራ ለልሐልፍ መሽሩዕ እግል ልትበነ ለሀለ እግለን መባደረት እኩዳት ህለያ። አልጀዛይር፣ ናይጄርያ ወኔጀር ላከይድ ዝያድ 4100 ኪሎ ሜትር ለሪሙ ከጥ ዲብ እሮባ እንዴ ኢተርፍ ተስዲር ጋዝ እግል ልግባእ ለለቀድር ከምሰልቱ ትሸርሐ። ለመሽሩዕ ከም ተማ ደማነት ጣቀት አልጀዛይር፣ ኔጀር ወናይጄርያ እንዴ ዐባ፣ ዐቦት እቅትሳድ መንጠቀት እግል ተዕቤ መስኢት ጋብእ እግሉ ህላ። ለሰለስ ደውለት ቀደም 40 ሰነት ለፈግረት ስታት እግል ልሰርገል ዲብ ሰነት 2009 ከም አተፈቀያ፣ ምናታ ለእትፋቅ ዲብ አርደት ለአምጸዩ ተጠውር ከምሰል አለቡ ልትሸራሕ። ናይ ደንጎበ ኸበር። እት ወስክ መጽእ ለሀላ ምምላእ አብሑር ወምሒጣት ዲበ መጽእ ሰኖታት ሐድ ዎሮት ሚልዮን ነፈር ዲብ ብቆት ለአከሬ ከምሰልቱ መነዘመት ምጅልስ ቅራን ሐዘረት። እብ አሳስ ለሐብሬ ለመነዘመት ብዙሕ ክፈል አሜሪካ ወአውሮባ ወግብለታይ ምፍጋር ጸሓይ ኤስያ እበ ዛህረት ዝያድ እቴ እደግ ትግበእ እቱ ከምሰል ቀድር ሐበረው። እታ ሐልፋ 10 ሰነት ለትረአ ቅያስ መልእ አብሑር ወምሒጣት ምና ዲብ ሰነት 1990ታት ለዐላ ዲብ ልትርኤ እብ ዕሱብ ከም ወሰከ ልትሸራሕ። መትወቃል ደረጀት ሐፋነት ለሰበበዩ ወመኪክ በረድ አግደ ሰበብ ናይለ ዛህረት ከምሰልቱ ተቃሪር ለሐብሮ። አርስ አክባር እብ ድግማን። እድንያይት አምዕል ስያሐት እት መዲነት ከረን ዘከረት። እብ መናሰበት አምዕል ሐረስቶት፣ ዐፍወን፣ እት ውዛረት ተዕሊም ተውዚዕ አራት ምህሮ ሰነት ፈይዝ ከምሰል ህለ ትሸርሐ። እብ መናሰበት አምዕል ሐረስቶት ምስል ወራት አጃናት ዘርእ ዕፉን ለለትአምር በርናምጅ ገብአ። ዲብ አክባር ካርጅ፣ አሜሪካ ወቻይና ቀድየት ጀዚረት ታይዋን አድሕድ ሐምየ ህለያ። አልጀዛይር ወኔጀር ህድግ ከጥ ጋዝ ጠቢዐት ወደያ። ወመጅልስ ቅራን ቅያስ መልእ አብሑር ወምሒጣት ዲብ አከ ደረጀት በጽሕ ከምሰል ህለ ተአመረ። ሐይሳን ወሐይሳት መተቅብለትና፣ እግለ መታብዓትኩም ዲብ ሐምድ። እግል ዮም ለዳለ አክባር ቀበት ዐድ ወካርጅ ዲብ እለ ታምም እላ፣ ምሴት ኬር ወበርከት ምስል ለተሌ በርናምጃትና።